Giovanni. Oh. Ieri chi tu mi fici fari sti viaggi e soldi nun mi ni dai u stessu, dici ca sira ti dava a te. Giusto? Guarda, su 50 euro, più 80 euro. Se lui mi lascia tutti i jorni, succede sta cosa. Allora ci siamo, all'11 ci siamo, allora. Comu si tu? Ma comu finiu? Io comu finiu cu chi? Di soldi mi pigliassi? Di cui? Di tutti, Giovanni, di tutti, Giovanni. Ma oggi pare che è sabato, giuro, va. Ma perché tu di Picanetto mi pigliassi i soldi? Non dire, si passa nera, ma che... Sì, ma è un'altra settimana, Giovanni. Ma non c'è, ma chi c'entra n'autra simana? Dumani è sabatu, dumani è sabatu. Ah, tu dici 150 euro? Sì. Che c'entra? Io devo ora di Rogno, non mi dai di Rogno, io so. Ma unni si tu, Giovanni? Catania, Catania. Ah, poi no, io come su questo qua mi lascio tutti i giorni, sti cosi succediscunu. N'autra vota, mi dava tutti i soddi n'autra vota? Pronto? Ma tu mi mandavi 50 euro, e i 40 euro. Ma se non sappiamo che devi mandare i 50 euro, i 30 euro, dicevo, no, no. Ma unni su sti 10 euro? Dumani che tu mi manni i soldi. Dumani tu mi manni, era cussì, era cussì, era cussì, lo dicevo. Ma io vado a guardare, guarda, mi ho 50 euro, dammi se la cosa. Poi io l'ho tutto scritto là, io, ah. Dove vieni? Dove vieni? Chiama a fare, quando lo chiama, sai, a me mi domanda i soldi. Giovanni. Che c'è? E ci dice già, veni, ma... No, non... C'è. Ora ora mi stava andando a me figlio, dice, tu dici, non ti preoccupare, l'importante è che dentro il giorno ti chiudo la cosa. Questo mi sta dicendo. Ma che ci dico io? Vabbè, che tanto bene, va bene stasera. Ma nun c'è bisognu, più tardi ti dai i soldi, tranquillamente, perché mi mazza coppa, già usato. Ciao. Vabbè, ciao.